Hai, ripengrang, na·simang sakantikon changsate rimchaksoenga da·salni videona. Ripengrang, skanggipa da·alni targetko ni ra·na skang, mijalni first round aro secondko dikdiksa ni ra·angchina. Mijal first round 06-ko kal·angaha, second roundo 79-ko kal·ane. Mijal na·simangna anga direct gutide success ong·atna man·jaha, first round aro second round. Dikimna endingde success ong·amo, 6 endingde success ong·a. Mijal na·simangna anga house aro ending, house to 6-ming aro 2-ko on·ata. Ia 6-ming aro 2-ko mijalo na·simangna anga house aro ending on·ata. Ian 6 endingde success ong·ane. Directkosa success ong·na man·jajok, ian endingode success ong·na man·amo. Dimnade, ian da·alni targetrangko ni ra·na, da·alni targetrang mairokom ong·gen. Na·simang videoko a·bachengoni lastona bon·e chakchike ni ra·ebo. Na·simang namnikode kal·anina gita man·gen, ba na·simang namnikjaode kal·gijaba nimamaiba donana gita man·genmo. Dikimna an·ching da·o joljol ni ra·na. Skanggipa da·alni hisapko ni ra·na skang, dateko ni ra·angchina. Ian da·alni date baitana. Da·alni date 18, dikimnade ja 8, 2026-mo. Ian da·alni date 18, ja 8, 2026. Dikimna da·alni hisap aro targetrangko ni ra·ina. Skanggipa direct gutiko ni ra·na skang, house aro endingko ni ra·angchinamo. House aro endingo na·simangna dal·batrangko ra·baenga. Na·simang namnikode house aro ending da·alba kal·anina gita man·tegenmo. Ian house to 3-ming aro 4-ko ra·baenga, aro 5-ko ra·baemo. Da·alde minggittam ong·gen house aro ending, ian 3, 4, 5-ne. Ia minggittam ong·gen, ian na·simang namnikode kal·anibo house aro ending. Na·simang ia minggittamkode kal·na gita nangjawa. Na·simang ia minggittamoniko mingsa choose ka·mna, jekoba house ba endingo blockko kal·ange nibone. Na·simangni hisap ba targetni gita mele nikode na·simang ia minggittamoniko mingsa choose ka·mna, jekoba house ba endingo kal·ange nibomo. Na·simang namnikode ba namnikjaode kal·gijaba house aro endingode nimamaiba donangaibo. Dikimna ripengrang, na·simangni ia house aro ending on·bako minggni tarie kal·anibo, ia 43 aro 34-kone. Iako na·simang nangdime tarie kal·anibo, 34 aro 43 dakemingmo. By chance kal·aniba chance donga. Uni uan na·simang ia 43 aro 34 dake ultae minggni tarie kal·anibone. Ia 43 aro 34-kode tarie kal·na gita nangjaha, iakode na·simangna anga directon tariahamo. Kali ia 43 aro 34-kosa na·simang ulta pulta dake kal·ange niabomo. Ia 34-ko ultae kal·ange niabo. Dikimna na·simang iakoba screenshot ka·e ra·rikabo, dikimna da·o an·ching direct gutiko joljol ni ra·na hai. Directko na·simangna dal·batrangko ra·baenga. Directko ian 32 aro 80. Dimnade 45, minggittammo. Ia minggittam 32, 80 aro 45. Dimnade ultae on·atgen. 32-niko 23 aro ian 80-oniko 08. Dikimna 45-niko 54 dakemo. Ian ulta on·ataha. Ulta tode ian mingdok ong·angen ultae kal·angode, ba ultagija kal·angode minggittam guti ong·angenmo. Ian 32, 80, 45, aro ian 23, 08 aro 54-mo. Ia mingdokne, dikimna na·simang namnikode kal·aniabo. Na·simangni jumang ba hisapni gita mele nikenchimode, ba na·simangni jumang hisapni gita mele nikjaode, na·simang kal·gijaba nimangmaiba donaibone. Na·simangni hisapni gita meliode na·simang kal·ai niabo. Dikimna na·simangna anga ianoniko minggni saldabule on·atgen. Ia 32-ming aro 80-ko na·simang batkale kal·ange nibo ne. Ia chance ong·e mo. Ia 32 aro 80. Ia chance ong·e ne. Na·simang namnikode iako hit ka·e kal·ange nibo ne. Dimna ian ultagipakoba na·simang bang·kale kal·ange nibo mo. Ia ultagipakoba. Haida by chance direct re·bajaode ian ultae kal·aniba chance donga ne. Ia 45 aro 54-ko na·simang watnabe. Iaba chance donga, iakoba na·simang watpagija kal·ange nibo mo. Dimna ripengrang, na·simang iako screenshot ka·e ra·rikbo, da·o gipinrangko nirangna hai. Iano 81, dimna 95, dimnade 35 ne. Ianoba na·simangna minggittam gutiko ra·baha. Ian 81, 95 aro 35. Dimnade na·simangna iakoba ulta on·atgen. Ian 81-niko 18, degimingna 95-niko 59, degimingna 35-niko 53 mo. Degimingna ianonikoba na·simangna anga jekon important gutikode na·simangna minggni saldabule on·atgen, na·simang batkale kal·ange nibo ne. Ia 81-ming aro 35 important ne. Degimingnade ia 53, ia minggittam important ne. Iako na·simang batkale kal·ange nibo, na·simang namnikode mo. Ba namnikjaode na·simang apsan kal·ange nibo mo, gong 10 ba 20 dake. Ian na·simangni jumang ba hisapni gita mele nikangode na·simang ianonikoba mingsa choose ka·emingna jekoba hit ka·e kal·ange nibo ne. Ba na·simangni jumangni gita melejagenchimoba na·simang mingsaba watpagija ba bang·gija kal·ange nibo. Ianoba mingdok ong·angen ulta kal·angode, ba ultajaode minggittam guti mo. Minggittamsan ong·angen ultajaode, ba ulta ong·ode mingdok guti ong·angen ne. Degimingna na·simang iakoba screenshot ka·e ra·rikbo, da·o gipinrangko nirangna. Iano na·simangna dal·batarangko ra·baenga. Ian 30-ming aro 30, dimna 14 aro 31. Dimnade iakoba ultatgenchim ong·ode ian 03 aro 41, dimnade 13. Dimna na·simangna ianonikoba, ia mingdokoniko na·simangna anga minggittamrangni gita saldabule on·atgen, ultagipaming mo, ultagipaming saldabule on·atgen. Ian 30-ming aro 03, degimingnade 31 ne. Ia chance donga, iakoba na·simang batkale kal·ange nibo mo. Ia 30, 03 aro 31 iakoba na·simang batkale kal·ange nibo ne. Degimingna ia 14 aro 41, degimingna 13, iakoba watpanabe, iaba chance donga ne. Iarangkoba na·simang watpagija ba bang·gija kal·ange nibo, indiba angni saldabulgipako na·simang batkale kal·ange nibo mo. Na·simang ia ang saldabulgijagipako na·simang gong 10 kal·genchim ong·ode, ia angni saldabulgipako 15 dake kal·ange nibo, 15 ba 20 dakerang kal·ange nibo mo. Ia angni saldabulgipako ne. Ianoni chance ong·bade ian 30, 03 aro 31. Ia chance donga ne. Iako na·simang batkale kal·ange nibo. Ia 14 aro 41 aro 13 iakoba watpanabe, iaba chance donga mo. Na·simang kal·genchim ong·ode mingsaba watpanabe, mingsaba watpagija na·simang kal·ange nibo mo. Ba na·simang namnikjaode mingsaba kal·gijaba nimamaiba donangaibo. Na·simangni hisap ba jumangni gita mele nikjaode mo. Ba na·simang namnikode kal·ange niaibo. Degimingna ripengrang, na·simang screenshot ka·rikbo iakoba. Degimingna iarangsan ong·aigen na·simangna da·samako angni video apande. Ia na·simang angni videoko namnikgenchim ong·ode, gital mande da·san ia videoko nigenchim ong·ode, channelko subscribe ka·kuja ong·ode, channelko subscribe ka·emingna ong·boko step donangbo. Inisani video gital gital upload ka·ode na·simangni mobileona salanti notification na·simang gita man·gen. De na·simangni ia videoko a·bachengoni lastona bon·e chakchike nina na·simang sakantikon mitela.